Ning, ning inü rümba, shito, shito kyung, ina, la de, cho. Tsü de sumo de mung chila de rümba. Aba, nü tümü thaba? Tümü thanya la? Nü kha kya chona? Tüp ka aman jika juang. Nü lang commander rok ale nünü chu thabio. Aje, aje, kuthran aje. Serial nü wale. Resource person aje, aje. Ai, piano. Shika wale ku kam nai. Iman dak thagi shina ki ko na movie asuri na ase ho. Mürang, mürang, mürang. So. Nüsa na de thire so de mungba, nüsa na de thiam chilang bina wa so. Ka tokan na to kuli lang. Haju khülang le. Haju ashang ju, haju khülang. Haju ju, ashang mari ju. Sidi. Thang, sa tu mo sa. Kudu kudu la. Haju ashang ju, haju khülang Youth pastor ada ju yo commander. Youth pastor ada ju yo commander do.